मिनक्या भाई जी, यो लो टिप्पण, अन डोकरा ने दियाओ। हांज-हवेर रोटा करके थाकी मु डोकरा का। अरे, यो व्याई करड़ो है, यो लीने जागा, यो रोटा हाटे यां नी पड़ियो कटे। अरे, आड़ हाटे पड़ियो यो। अबे अणा जवाब दे, कदी मेलांगा आपी? नी तो रोटा मु मेल्या करूंगा के हांज-हवेर अणके वां जाई जाई ने कूड़ा पे। ओ, अबे कई करूँ, मारे तो मेला को मन ही कोनी इनके। यो का आपणे हग्गो व्याई कई? हग्गो तो आपणे जमाई ने जमाई की बई है। यो वना काम ती विसे विसे लाड़ा की बुआ मंडियो। अरे पर यो हगपण अन्ने तो करवायो डोकरा ने। यो लाड़ा की बुआ नी वणाया, दूसरो वणाया कई? अणके केवा पे तो आपा ने जमाई ये देख्यो तो, जमाई यो तो लीने आयो घरे। तू शर्ता पे शर्ता मनवावे, इतरू साले के आज का जमाना में? ती बोलो मती, सब मालूम मो कई करनो है। थाई क्यो ओतरो करो, तो ये टिप्पण दी ना डोकरा ए। घसण गूंदतो गूंदतो चौमासा में दो ही टेम कूड़े न जावा मारती। जो भी बात है मो की दे। कद की कूं हूं, बायां बार रोज पूछे मु रोटा देवा जाऊं जी। ये कहो, कदी मेलोगा, कहो, कदी मेलोगा, मो शर्म आवा लागी। ओ व्यान जी, वां कूड़े लाइट ही कोनी ने सकता ने, मसड़ा ने माका ने पड़ी रहा वां ऊपर ने, रोटा खावा हाटे यां पड़ियो को मु। मु घरे आयो नी बले, मु घरे जाइने पूछू मु, कई आज मेलोगा, काले मेलोगा, मो हां ना को। अरे अबार नी मेलां वे, का आधो हावण तो वियो, राखियां आवा री ने, हमू राखी नी मेलूं हूं तो। अरे व्यान जी, दो हावण है, अणी हावण में कोनी राखी। राखी तो अगला हावण में, हाल तो एक महीनो न 10 दिन पड़िया राखी का। फिर मिल आ जाजो एक बार और, 15-20 दिन बाद। मेलो अबार तो। अरे नी मेलू मु। मांके यां प्रदीप जी मिश्रा की कथा है। सोरी कथा हुणी ने मोकलू मु। अबार कथा है और मांके यां 15-20 दिन बाद। अरे कथा हुणा वईं ती आई जा मांके वां ती। कोई मी कोई 100 खान किलोमीटर दूर नी रहा, थांके यां ती 7-8 किलोमीटर दूर हीज है मी। यां ती जागा अशी वईं ती चल जागा। कोई कथा थां गामे नी वीरी। अरे नी वीरी पर मांके यां कथा हुणा जागा तो टेम पे जाई सके के? वां हारा वो काम कतरो रहेगा उनके ऊपर। हांज-हवेर काम में लागी जा सोरी तो फिर कथा छूटी जा अणती ने। ओ नी। अरे नीट नीट मारे मेरे कथा वीरी है, मु तो कथा हुणी मोकलूं सोरी ए। जाओ ती, कथा के बाद आई जाजो। अरे व्यान जी, थांके कथा के चक्कर में चार दिन हुई गया हूँ मु यहाँ बैठा बैठा। मु कद को आयो तो को यहाँ है, मारे वहाँ काम नारो वगड़ी रो है ने। मु ना जावा को ना रुकवा को, कई को कोनी कहो, अशी वातां करिया थी। मु तो यहाँ, बहु वहाँ। थी मेलो नी मेलो थी जाणो, मु तो लीने जाऊँ वहाँ। अरे व्याई जी, अशा कई रिशे रिया, लो टिप्पण, रोटा तो खाई लो। अरे रोटा खाओ रोटा। पामणो मांके दरवाजा पे भूखो बैठो रे, माए हराप लागे। थी बोलो मती देखो। अरे अणा री लागी री, नी जिमे तो मत जिमा दो। कोई आपा ने कोई जिमा बले नी बुलाया अणा। कई दियो अणा मुंडा पे नी मेल री है, कथा हुण ने मेलांगा। अबार एक घंटा बाद बस है। जावे ही के। कणे क्यो अणा यहाँ बैठे ने भूखा मरे। वाह दादी, यो टिप्पण के करां उनको अभी? अरे वाह, टिप्पण के करनो फिर? अरे कई करनो कई? अणमें खीर ने, भज्या ने, पूड़िया ने, सब है। तो आपी कूड़े सालां, कूड़े लो, आपी दोई जिम लां, वगड़ी जाए यो ने। अरे महंगा भाव को तेल ने, बेसन ने, सब वगड़ियो, आपणे लई चलो अणे वां कूड़े। नी जिमे तो कई नोरा नी करना आपणे तो। हाड़ी कटे कबत तो नी होई गी, टिप्पण की मना करी ने। रुकणो तो यहाँ जी पड़ेगा, कटे भूखो रहणो पड़े। चार दिन हो गया, भज्या बले तो मारो जीव कोणो कर रियो तो ने। अरे, मने ऐसी मालूम ती कि भज्या अणमें तो मु ना नी करतो। अबे हाँ करूँ तो मारी नाक कटे। ती मारो मुंडो के देखी रे, चालो कूड़े। अरे कूड़े मक्की छाणा, चालो। बेरे ना बाया, लगाऊं तारो। हाँ साला, सालो। अरे दर्शकों, ओ वीडियो देखा वाला थी हमजई दो ना व्यान जी ए। भज्या पूड़ी तो नी मल री मो खावा की, पर कम ती कम मिनकी ए तो लई जाऊं मु अंडे। अरे आज पांचवो दन है मो यहाँ।